ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓥ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ-ꓠꓲ-ꓣꓴ ꓛꓳꓸ ꓐꓳ-ꓠꓲ-ꓣꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓡ ꓪ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓑꓯꓽ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓑꓯꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓪꓸ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓲˍ ꓢꓲ ꓐꓷ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓳ ꓧꓶ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓧꓶ ꓡꓳꓹ ꓕꓽ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓱꓸ ꓓꓳꓽ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓢꓲ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓟꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓔꓳꓽ ꓕꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓜꓻ ꓚꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓴ ꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓶ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙˍ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓮ ꓓꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓖꓲ ꓚꓪ ꓕꓯ ꓙꓲ ꓚꓪ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓚꓪ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓑꓯꓹ ꓡ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓑꓯꓹ ꓡ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓑꓯꓹ ꓡ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓴꓽ ꓫꓸ ꓪꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓲ-ꓪꓯ-ꓢꓲ-ꓟꓯ-ꓕ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓐꓶꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓮ ꓟꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓦꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓜꓴꓽ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓜꓴꓽ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓣꓳ ꓥ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓮ ꓟꓯ ꓕꓲ ꓐꓬꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓪꓯ ꓥꓳ ꓜꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓜꓴꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓟꓬ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓪꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓚ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓤ ꓙꓬ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓖ ꓑꓳ ꓪꓴꓽ ꓟꓳꓻ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓥ ꓫꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓔꓶꓹ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓑ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓫꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓙꓴꓽ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓲꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓝꓯꓹ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓱˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓶ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓾ ꓠꓲꓹ ꓶ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟꓶꓽ ꓢꓲ ꓗꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ꓿ ꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓘꓪ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓜꓲ ꓥꓪ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓶ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓔ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓶꓽ ꓡ ꓐꓶꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓙꓲ-ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓢꓸ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓓꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ Behold, behold. ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ behold. ꓠꓬꓲ ꓠꓹ behold ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ remarkable, remarkable and expressive. ꓳ' ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥ remarkable ꓐꓯ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓣꓳ ꓒꓳꓹ ꓔ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓵꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓵꓸ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓳ ꓐ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ expressive, impressive ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ behold ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓮꓽ ꓬꓯꓼ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓦ ꓦ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓣꓱꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓗ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓠꓽ born again ꓥ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓳ' ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓽ ꓦ ꓐꓲ ꓡꓰꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ tangible, concrete ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓦ ꓦ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓰꓹ ꓓꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓿ Concrete ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ tangible ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓜꓴꓽ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴꓽ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓹ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓒꓶ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓔꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓴ-ꓚꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓥ ꓮꓳ ꓡꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓚꓬꓹ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ-ꓘꓠꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓯ-ꓘꓠꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓕ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ the question is this. ꓣꓳ ꓐꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓫꓱ ꓫ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓡꓲ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓲꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ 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 ꓫꓬꓹ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓠꓶꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓚ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓑ-ꓣ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵ꓿ ꓑ-ꓣ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓯꓸ ꓔꓱꓼ ꓢ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓔꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓗ ꓟꓶ ꓡꓶꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓳ ꓟꓶ ꓡꓶꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓯ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓡꓳꓸ ꓐꓳ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓞꓲ ꓓꓳ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓮꓽ ꓙꓽ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓟ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓚ ꓠꓹ ꓚ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓔꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓣꓴˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ The Holy Spirit ꓕꓲ ꓟ and the work of the Holy Spirit ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ and the fruit, the gift of the Holy Spirit ꓮ ꓔ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓗꓴꓸ ꓟꓬ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓬ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓟ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓖꓰ ꓠ ꓔ꓿ ꓕꓲ ꓑꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓥ ꓟꓲ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓖꓼ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓙꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓲ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓙ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓙ ꓐꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓓꓰꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓮ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓾ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓾ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓗ ꓧꓹ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓡ ꓖꓪ ꓠꓻ ꓓꓳ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓪ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓠꓯ ꓪ ꓖꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓦꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ Who is the healer? The healer ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓓ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓯ ꓖꓪ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓔ ꓖꓪ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓷꓸ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓦꓲ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓤ ꓐ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓚꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓚꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓛꓲ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓜꓲꓽ ꓕꓲ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓧꓪ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓙꓳ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓜꓯꓻ ꓣꓳ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓪ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓱꓸ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓴꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓶꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓞꓹ ꓐ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓛꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓛꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓵꓹ ꓫꓵ ꓛꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓙꓵˍ ꓦꓴ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓐꓴꓽ ꓞꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓟ ꓠ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓑꓯꓹ ꓣꓳ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓖ ꓣꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓑꓯꓹ ꓣꓳ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓡꓶꓸ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓐꓰ ꓝꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓙꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓦ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓟꓬꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓪꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓪꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓛꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓦ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓠꓽ ꓤ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓴ ꓔ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓬ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓕꓯꓼ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓑ ꓕꓲ ꓪ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓑꓶꓸ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓡꓶꓻ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓰ ꓡꓰ꓿ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓓ ꓐꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓙꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓰꓽ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓯ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓓ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓙ ꓮ ꓙ ꓮ ꓙ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓠꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ Praise the Lord. ꓕꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓮ ꓙ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓙ ꓫꓴ ꓢꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓓꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓙ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓦ-ꓡꓱ-ꓡꓴ-ꓬ ꓪꓴꓸ ꓪ ꓪ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓑ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓑ ꓐꓯ ꓮ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓧꓶꓽ ꓔꓲ ꓔ ꓪ ꓦ ꓑ ꓖꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓦꓶꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ Praise the Lord. ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓦ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓢꓲꓼ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓫꓬꓹ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓛ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓖꓪ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓟ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓑꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓰꓽ꓿ ꓖꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓮ ꓡ ꓝꓴ ꓪ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓙ ꓫꓴꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓑꓬꓱꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓡ ꓖꓴ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ Come Holy Spirit ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓑ ꓒꓬꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓡ ꓖꓴ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓽ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓝꓲ ꓩꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓴ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓓꓲ-ꓜꓲ-ꓠꓯ-ꓫꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓲ-ꓜꓲ-ꓠꓯ-ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓡ ꓔ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓡꓴꓽ ꓟꓸ ꓡꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓶꓹ ꓡꓴꓽ ꓡ ꓔꓴꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓛꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓙꓵꓹ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓙꓵꓹ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓔ ꓔꓬ꓿ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓙꓵꓹ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓗꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓠꓱꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓸ ꓓꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓬꓴ ꓓ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓔꓲ ꓓꓶ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓩꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓞꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓠꓴ ꓤ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓞꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓙꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓹ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ 1 ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 19 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓽ ꓓꓯ ꓜꓳꓽ ꓙꓽ ꓓ ꓥꓪ ꓜꓳꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ 1 ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 19 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓯ ꓦ ꓖꓶ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓦ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓩꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓦ ꓔꓯ ꓟꓵ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓐꓯˍ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓢꓯꓼ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓖ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓬ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓐꓶ ꓓꓶ ꓘꓶ ꓐꓹ ꓢꓲ ꓖ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓔ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓖ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓡꓯ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ the believers, the Christian ꓕꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓢꓲꓽ ꓑꓶ ꓢꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢ ꓟ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓡ ꓢꓶꓽ ꓥ ꓓꓳ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓓꓴ ꓠꓯꓸ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓑ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓵ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓦꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬ ꓒꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓙꓲˍ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓒꓴꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓬ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓟꓲꓽ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓐꓯˍ ꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ꓾ the body, the temple, your body is the temple of the Holy Spirit. Your body is the temple of God. ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓵꓻ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓫꓬꓹ ꓦꓵꓻ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓫꓬꓹ ꓦꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪˍ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓔ ꓥ ꓣꓳ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓖꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓐꓰ ꓛꓰꓽ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓝꓲ ꓙꓳ ꓗꓸ ꓔꓶ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓥ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓱ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓵ ꓡꓯ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓑꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓑꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶˍ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙ ꓫꓴꓽ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳꓹ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓗꓷ ꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ 22꓾ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓟꓽ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 22꓾ 23 ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓢꓶꓹ ꓢꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ 5 ꓕꓱ 22 ꓝꓲ ꓗꓪ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓢꓶꓹ ꓢꓶ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ꓾ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓟ꓾ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓟ꓾ ꓙꓲ ꓟ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓛꓳ ꓕꓽ ꓥ ꓑ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓔꓯ ꓟ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓔꓯ ꓡ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓔ ꓮ ꓑ ꓪ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓚ ꓓꓳ ꓖꓪ ꓐ ꓚꓵ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓪꓰ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓘꓳ ꓟ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓔ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓕꓱ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓯ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓬꓹ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓯꓹ ꓣꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓗ ꓟ ꓟꓲ ꓗ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓩꓴ ꓦ ꓟꓶ ꓡꓶ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓦ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓦ ꓑ ꓪ ꓛꓳ ꓪ ꓓꓶꓽ ꓦꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓳꓸ ꓢ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓖꓪꓽ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓟꓵ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟꓯꓼ ꓮꓸ ꓑ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓘꓬꓻ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓠꓯꓸ ꓓ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓡ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓮ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓔ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓶꓹ ꓠꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓶꓹ ꓠꓶ ꓡꓰ ꓡ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓴ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓫꓱ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓜꓲꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥ ꓖꓪ five star hotel ꓘꓪ ꓠꓬꓹ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓑꓲꓸ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓚ ꓗꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓑꓶ ꓡ ꓑꓶ ꓡ ꓚ ꓗꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓠꓶꓸ ꓤ ꓔꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓤ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓪꓯ ꓔ ꓪ ꓗꓹ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓮ ꓡ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓪꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓥ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓪꓯ ꓔ ꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓴ ꓤ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓬꓲꓼ ꓪꓯ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓙꓵꓻ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓪ ꓬꓲ ꓚ ꓥꓳ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓒꓯꓹ ꓢꓲ ꓡ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓝꓲ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓟꓯ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓤ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓚꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓮ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓤ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓟꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓶ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓐꓶ ꓙꓽ ꓙ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓐꓶ ꓙꓽ ꓙ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓑ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓙ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓓꓻ ꓐꓰ ꓖꓲ ꓙ ꓕꓽ ꓑ ꓡꓰ ꓑ ꓡꓰ ꓡꓱꓸ ꓫꓬ ꓪ꓿ ꓦ ꓑ ꓫꓬ ꓪ ꓕꓲ ꓢꓪ ꓪ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓑ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓒꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓙ ꓮ ꓙ ꓮ ꓙ ꓓꓽ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓥꓪꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓪ ꓓꓻ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓡꓯ꓿ Praise the Lord. ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓠꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓹ ꓟꓶꓽ ꓡꓶꓻ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓡꓶꓻ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓟꓶꓽ ꓡꓰꓳ꓿ Praise the Lord. ꓳ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ꓾ ꓳ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓯ ꓟꓶꓽ ꓡꓶꓻ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓪꓯꓸ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠ ꓑꓳꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓶꓻ ꓠ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓖꓶ ꓒꓲꓼ ꓠ ꓬꓲ ꓠ ꓔ ꓐꓰ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓟꓵ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓤ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓔ꓿ ꓠꓲꓹ ꓜꓲꓼ ꓑꓱ ꓡꓱ ꓤ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓜꓲꓼ ꓢꓰꓸ ꓔ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗ ꓫꓵꓸ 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 ꓐꓰ ꓗ ꓫꓵꓸ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵꓻ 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 ꓐꓰ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓟ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓙꓱꓽ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓶꓻ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓶꓻ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓪ ꓙꓲ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓪ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓟꓯ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓪ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓲ-ꓟꓳ-ꓫꓴ-ꓠꓴ ꓩꓲ-ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓲ-ꓟꓳ-ꓫꓴ-ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓖꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓾ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓾ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓯ-ꓣꓯ-ꓕ꓾ ꓘꓯ-ꓣꓯ-ꓕ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓴ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ꓾ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓫꓱꓹ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓟꓬ ꓐ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓙ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼˍ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓷꓹ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓠ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓑꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓩꓴˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓠꓯ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓑ ꓠꓯꓹ ꓠꓯ ꓫꓱꓹ ꓘꓯ-ꓣꓯ-ꓕꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓮꓯꓸ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ꓾ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓵ꓾ ꓬꓲ ꓟꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓫꓵ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬꓳ꓿ Praise the Lord. ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔꓬꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓗꓯ ꓑ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓗ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗ ꓡꓯ ꓐꓯ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓪꓽ ꓖꓲ ꓡꓯ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓗꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓸ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓸ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓑꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓫꓸ ꓪ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓯ ꓘꓯ-ꓣꓯ-ꓕ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓰ-ꓫꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳꓹ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓪ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓴ ꓮꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓴ ꓮꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓸ ꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓰ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓽ ꓶꓻ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓽ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓜꓴꓽ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓤ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓟ꓾ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ꓾ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓥꓪ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓾ ꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓯˍ꓾ ꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ 99%꓾ 99 ꓩꓴ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓧꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓦ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓶꓸ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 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 ꓗꓪ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓪ ꓒꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓝꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓚꓵ ꓚꓵ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓮ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓼ ꓐꓳˍ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓰꓽ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓖꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓓꓰ ꓖꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓡꓯ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓪ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓖꓪ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓡ ꓟ ꓦ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓦ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓦ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓖ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓖ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓦ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓦ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓖꓴ ꓙꓴ ꓙꓲ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓛꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓓꓴ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓹ ꓐꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓡꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓛꓲ ꓕꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓟꓳ꓾ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲꓽ ꓙꓽ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓯꓹ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓢꓲꓽ ꓗꓪ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓳ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓶꓼ ꓓꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ Amen. Thank you, Lord.